ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል ሰላመትነ እንዴ እንቀድም፣ እግል ዮም ምዕል ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለህላ አክባር ቀደም እንቀድምኩም። ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ረኢስ ኢሲያስ አፈወርቂ ናይ ሰለስ ምዕል ጀውለት ሸቀል እግል ሊዴ አስክ ጅምሁርየት ምስር ጌሰ። እት አቅሊም ምግብ ጽርግያ ጨበል ሐዳስ እብ መዓወነት ስካን ትሸቄ ህሌት። እት እዳረት ደዋይሕ ሐሺሻይ ምዴርየት ሐጋዝ ዲብ መንፈዐት ከደማት ሕክምና ለዐለ አፍሀም እት ዘይድ መጽአ። ስካን በዳ፣ ገልዐሎ ወራታት ዐማር ሐርስ ፍሬ እግል ልትረከብ ምኑ ሸቁ ህለው። እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ-19 እግል ረዘቆት ተበረዓት ማል አተላሉ ህለው። ዲብ ዕራቅ መዐሳክር አሜሪካ ለአማመ ህጁም ሳሩግ ገብአ። ቅዋት ጀው ህንድ ዲብለ ምስል ቻይና ለለአትብእሰ አድባራት መናወራት ዐስከርየት ወዴት። ዲብ ርሒብ ክፋል ጃፓን ዘልም ለህሌት ዝላም ዝያድ 30 ነፈር ሞተው። ለርእስ አክባርቱ አክባር እብ ተፍሲል። ርኢስ ኢሲያስ አፈወርቂ ናይ ሰለስ ምዕል ጀውለት ሸቀል እግል ሊዴ ዮም 5 ጁላይ ሳዐት አዳሕየት አስክ ጅምሁርየት ምስር ሳፈረ። ርኢስ ኢሲያስ ዲብ ምስር ለጸንሕ ዲቡ ወክድ ምስል ርኢስ ጅምሁርየት ምስር ዐብደልፈታሕ ሲሲ ወብዕዳም መስኡሊን ለደውለት እት መሳልሕ ክልኢተን ድወል ወቀድያት መንጠቀትነ ለረከዘ መፋህመት እግል ሊዴ ቱ። ርኢስ ኢሲያስ ባካት ድህር እድንያይ መከረይ ጥያራት ካይሮ ዲብ አተ ዲቡ ኢነት ውቁላም ሰብ ስልጠት ጅምሁርየት ምስር ከብተዉ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ምስል ርኢስ ኢሲያስ አፈወርቂ ሱፉራም ህለው። ርኢስ ኢሲያስ ዲብ ሐልፈ ሳምን ዲብ ሱዳን ዲብ ለወደየ ዝያረት ሸቀል ምስል ርኢስ ምጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልብርሃን ወርኢስ ውዘራእ ሱዳን ዐብደለ ሐምዶክ ዲብ ክም እሊ ለመስል ጋራት ሀድግ ክምሰል ዐለ ልትዘከር። እት ህለል ናይለ ሐልፈ ወሬሕ ማዮማ ርኢስ ኢሲያስ ዲብ አዲስ አበባ ምስል ርኢስ ውዘራእ አቶብያ አቢይ አሕመድ ሕድ ለሸብህ መፋህመት ዋዲ ዐለ። እት አቅሊም ምግብ ምን ሰረጀቃ አስክ ደቂጥሮስ ወመሳፍንቶ ለትአቴ ጽርግያ ጨበል ሐዳስ እብ መዓወነት ስካን ክልኢቱ ደጊት ትሸቄ ክምሰል ህሌት እግለ መሽረዕ ታብዕ ለሀላ መሀንድስ ዳንኤል እያሱ እግል ኤሪና ሐበረ። ለቅያስ 3.5 ኪሎ ሜትር ለሪማ ጽርግያ እግለ እብ ሰበብ ገበይ ሕሽክብድ ዲብ ከደማት መዋሰላት ሳድፍ ለዐለ መታክል ለትአርሄ ክምሰል ተ ለሸርሐ መሀንድስ ዳንኤል፣ አስክ እለ 80 ምእታይት ናይለ ሸቀል ክምሰል ተመ ሐበረ። ሙዲር ምዴርየት ሰረጀቃ ሰይድ ክፍለ ማርያም ገብረ መስቀል እብ ጀሀቱ፣ ክል ምዕል ምን 150 ኪሎ ሜትር ለገብእ ሸዐብ ዲበ ሸቀል ዲብ ልትከሰ እበ አውቀይ ጸገም ትሩድ፣ ለሸቀል ዲብ ደረጀት እትማመት ክምሰል በጽሐ ዲብ ሸሬሕ ለብዕድ ደጊት ደቂጥሮስ ወመሳፍንቶ ለነስአወ ምስዳር እንዴ ተበዐ ክእኒ ለመስል ሸቀል ሕበር እግል ለሰርግል ፋና። እለ 3 ምትር ርሕብ ክምሰል ለህሌ እግለ እንዴ ገብአት ትሸቄ ለህሌት ጽርግያ ጨበል ሐዳስ ዲብ ደረጀት ደግደጎት እብ ጨበል ሕሩይ ዕዲት ህሌት። እት እዳረት ደዋይሕ ሐሺሻይ ምዴርየት ሐጋዝ ዲብ መንፈዐት ከደማት ሕክምና ለዐለ አፍሀም ዲብ ዘይድ ሰበት መጽአ ዲብ ደማነት ዓፍየት እማት ወአጀኒት ርኡይ ተቅይር ክምሰል ሰጀለ ሸርሐ። እለ ለከስስ ተቅሪር ሀለ እግልና ከታም ጽበጡ ምን መንሱራ ዑስማን። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ ነርስ ውላደት መንሱር አቡበከር እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ እትለ ሰነት ጎና ምስል ሸዐብ ወእዳራቱ እብ መትሰዳዳይ አርበዕ ሐዳይስ አብያት እግል ሕድርኖት ዐመሲ ወሐራሳት ክም በነ ሐቆለ ሸርሐ። እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ 182 ዐመሲ ዲበ መርከዝ እብ ሰዳየት ሰብ መቅደረት ክም ወልደያ ወእብሊ ዲብ ቤት ለትወልድ እም ክም ኢህሌት ወደሐ። ስካን ህዬ እብ ፈድል ለገብእ እግሎም ተዕቢኣት ወለትትሀየቦም ደርስ ፈዛዐት ዛይደት ሰበት አምጸው፣ ዛህረት ሕማማት እብ ዓመት ወለለዐዴ አምራድ ህዬ እብ ፍንቱይ ዲብለ ደሐረት ደረጀቱ ክም ከረ ሸርሐ። አትባጽሖት ፍድኢት አጀኒት እበ ከስስ ህዬ ነርስ መንሱር ዝያድ 85 ምእታይት ባጽሕ ክም ህላ እበ ገብእ ወራታት ነዳፈት ቀነብያት ህዬ አስክ እለ ዛህረት መላርየት ክም ኢህሌት ወደሐ። ከህረበት ምን ጣቀት ጸሓይ ለቡ መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ፣ እግል ዳሕያት ሐሺሻይ፣ ባዶብ ወሸላብ ክድመት ሰበት ለህይብ፣ ምስል ብዝሔ መትነፈዐት እግል ልርሐብ ወኩሉ አሳናይ ምስል ዘሪበቱ እግል ልግበእ ዲቡ ለመትነፈዐት ተሐሰበው። ስካን በዳ ምዴርየት ገልዐሎ ወዱ ለህለው ወራታት ዐማር ሐርስ ፍሬ እግል ልትረከብ ምኑ፣ ዲብ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ለትወቀለት ደረጀት ሸቁ ህለው። ለሐረስቶት ዲበ ለሀበወ ሐብሬ፣ ምን አድብር ለልትከሬ ውሒዝ ዲብ መስለሐት ሐርስ እግል ለአውዕሉ ጸገም ትሩድ ወዱ ክምሰል ህለው፣ ምናተ ከረም ደቀበት ምን ገብእ፣ ዐግም ግርሆም ልትሰበር ወሰበብ መትገላይ ትርበት ገብእ ሰበት ህላ ሰዳይት ማሽነሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልቡ። ሙዲር ምዴርየት ገልዐሎ ሰይድ መሐሙድ እብራሂም እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት እብ ሰበብ መትሰባር ዐግም ለፋይሐ ምድር ሐርስ ክምሰል ለትትሐዜ ክምሰል ኢሰተ ዲብ ለሐብር፣ ሐረስቶት እበ ትትቀደሮም እብ ነሐሮም እበ ወድዎ ለህለው ሸጋብ ሐል ዳይም ሰበት ኢኮን፣ ናይ ማሽነሪ ሰዳይት ክምሰል ለትሐዜ አከደ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ በዳ ምዴርየት ገልዐሎ እብ ከረም አውል ወአውለት ለልትሐረስ ቅያስ 6000 ሄክታር ለገብእ ምድር ሐርስ ክምሰል ህለ ወሳይቅ እዳረት ምዴርየት ወድሖ። እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ሰንዱቅ መጋብሀት ኮቪድ-19 እግል ረዘቆት ወአላት ውዛረት ዓፍየት እግል አጠረዶት ወአብዝሖት ተበረዓት ማል ወዱ ህለው። አዜመ ተቅሪር ሀለ እግልና ከታም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ። ዲብ ሪያድ ወድዋራተ ስዑድያ ለነብሮ ኤረትርዪን ለቀዳም ተበረዓቶም ዲብ ለአተላሉ፣ ዲብ ወሬሕ ጁን ሌጠ 85,216 ሪያል ትበረዐው። እብሊ ህዬ፣ እግል ጋብሆት ኮሮና ቫይረስ ለወደዉ ዕሙማይ ተበረዓት 731,000 ሪያል ክምሰል በጽሐ፣ ምን ሰፋረት ኤረትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። እብ አሳስ አብዕላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት ህዬ፣ ሸቃለ ውዛረት ዐመል ወደማነት እጅትማዕየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ 14,355 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቁስቋም ማርያም አምሁር ስካን አስመራ 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ውላድ ኩዶ ፈላሲ ስካን አስመራ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ዐዛርና ስካን አስመራ 3,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን መድኃነ አለም ዐባዪ ገዘባንዳ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ጋብር መንፈስ ቅዱስ ዐዲ ጋውል ምዴርየት መንደፈራ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ምክኤል ዐዲ ቁንጺ በሪክ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ ወአንፋር መሕበር አስተርእዮ ማርያም ዐዲ ንፋስ ምዴርየት ማይ ዐዳጋ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ ብርዓም ህለው። እምበል እሊመ፣ መሕበር ተዓውን ክዳነ ምህረት ውላድ ድጌ ደቂ ጴጥሮስ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅዱስ ምክኤል ዐዲ ጎልጎል ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር መድኃነ አለም ዝባን አንገብ ስካን አስመራ 1,500 ናቅፋ፣ በቃለት ፍረወይኒ ማይ ተመናይ ህዬ 1,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ወጠንየይት ባንከት ኤረትርያ አተው። እት ረእስ እሊመ ዲብ አውስትራልያ ጃልየት ኤረትርዪን ስካን ፔርዝ እብ መናሰበት ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ እተ ለወደዉ በርናምጅ 4,704 ዶላር አውስትራልያ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ በርዐው። እት ጀርመን ለህላ ልጃን ጃልየት ወመሓብር ኤረትርያ እብ ጀሀተን፣ እግል ሰዳይት እሊ ሀደፍ እሊ እበ ለነሰአያሀ በዳሪት ወጠንያይት ልጅነት በርሊን 1,550 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ሙንሸን ወድዋራታ 900 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ማንሃይም 2,825 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ኬለን 270 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ዱዝልዶርፍ ወድዋራታ 2,000 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ቡፐርታል ወድዋራታ 1,500 ዩሮ፣ ልጅነት ሮትሊንገን 250 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት ፍራንክፈርት 1,500 ዩሮ፣ ንኡሽ ማሕበር አንሳት ፍሮዕ ፍራንክፈርት 300 ዩሮ፣ ወጠንያይት ልጅነት መዲነት ቢልፌልድ ህዬ 460 ዩሮ ለአትፋግራ ዲብ ህለያ፣ መስኡልየት ርፍዐት ዓይላት ሹሀዳመ ክምሰል ነስአው፣ ወጠንያይት ልጅነት ጃልያት ኤረትርያ ዲብ ጀርመን እስክ ኤሪና ዲበ ለልአካተ ሐብሬ አትአመረት። እት ኢጣልያመ፣ ወጠንያይ መሓብር ሸባባት ወጀብሀት ሸዕብየት ዲብ መዳይን ሮማ ወሚላኖ እብ ዓመት 10,500 ዩሮ እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነ ሹሀዳ በርዐው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሰትና ልግሉ ልታበል ዐልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆላ ሕጫር መታዕደይት አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንሴ። ዲብ ዕራቅ ዲብ ዮም 4 ጁላይ፣ ዐሳክር አሜሪካ ለአማመ ህጁም ሳሩክ ክምሰል ጋመ ምነ ድዋራት ለትጠለቀ ከበር አፈማን። እብሊ ለከፍ ዲብ አርወሐት አዳም ለጀሬት ከሳር ምንመ ይህሌት፣ ደማር ዲብ መምተለካት ዐስከርየት ክምሰል ተላ ወዲብለ መዓስከር ቴለል አምን ክምሰል ተሐምረገ ናይ ቅሩብ መታብለት ሐብረው። መስኡልየት ናይለ ጀረ ለከፍ ሰዋሪቅ ለረፍዐት ጀህት ምንመ ይህሌት እዳረት አሜሪካ፣ ላኪን ኢራን ትተህም ህሌት። አሜሪካ እግል ቃይድ አምን ሰውረት ኤራን ዲብ ዕራቅ ሐቆለ ቃትለት ዲብ መዲነት ባግዳድ ለሀለ መራክዝ ዐስከርየት እብ ትሉሉ ህጁም ገብእ ዲብ ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለፍህሙ። እበ ህጁም ለሸቀለት አሜሪካ ዲብ ዕራቅ ሐዲስ ድድ ሚሳይል እግል ትውተድ እስትብዴት ክምሰል ህሌት መ ልሸረሕ ህለ። መትሐወራር ዐስከርየት አሜሪካ ወኢራን ክል ፈጅር ዲብ በልድ ኬለም መጽእ ዲብ ለሀለ ወክድ፣ ሓለት ክልኤተን ለድወል ምን ቅሩብ ለታበ ጀሃት ለአክዶ። ቅዋት ጀው ህንድ ዲብለ ምስል ቻይና ለለትብሰ ድዋራት መናወረት ዐስከርየት ክምሰል ወዴት ዔማታት አክባር ወደሐያ። እሊ እት ዮም 4 ጁላይ ለገአ ለክፍ ተምሪን ዐስከሪ ዲብ ፍንገ ክልኤተን ለድወል እብ ሰበብ ሕዱድ ለቀንጻመት ዐካራር ዲብ ርሽመቱ ዲብለ ባጽሕ ዲብ ለሀለ ወቀት ሰበት ገአ፣ እግለ ሓለት ዝያድ እግል ልቄልመ ክምሰል ቀድር ናይ ቅሩብ መታብለት ጌሞ። ቻይና እብ ክሱስ እለ እስክ እላ ምንመ ኢትትሃጌ ረድ ፍዕል እግል ተሀብ ክምሰል ቀድር ላኪን ባሕሲን ዐስከርየት አከደው። እት ክፍለት ወርሕ ጁን ሰነት 2020 እት ፍንገ ዴሽ ህንድ ወቻይና በቃንጻ ደገሽ ሕዱድ 20 ነፈር ምን ዴሽ ህንድ ክምሰል ቀተለው ለልትፈቀድ ቱ። ሐቆላ መዕረከት እለ ክልኤተን ለድወል ዲብ ባካት ለቃርበን አው ለአትቃርመን ወለት ብእሰን ለሀላ ድዋራት ወሰክ ሒለት ዴሽ ዲብ ሕዱድ ልልእካ ወከማክመ ክምሰል ሀለያ ወሳይል እዕላም ናሽር ሀለያ። ሰብ ሰልጠት ህንድ ወቻይና ለተኤልል እግል አትሀዶት ዲብ ጸገም ህድግ ዲብሎማስየት ክምሰል ሀለው ማለት አመር። ክልኢተን ለድወል ሐድ 4,000 ኪሎ ሜትር ሪም ለቡ ግን አው ሕዱድ ክምሰል በን ልትአመር። ዲብ ርሒብ ክፋል ጃፓን ዘልም ለሌ ዝላም ለሰበቱ ተርቅ ዝያድ 30 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ናይለ ደውለት ሐበረው። እብ ሰብለ ተርቅ እብ ዐስሮታት ለልትዐለቦ መዋጥኒን ጃፓን መካሪቶም ድሉይ ሰበት ያለ ዕልብ ማይቲን እብ ጽሑፋት እግል ኢሊዚድ ልትፈረህ ሀላ። እበ ብቆት ጠቢዐት ዲብ ብንየት ተሕትየት እብ ዓመት አብያት ሰከን ህዬ እብ ፍንቱይ ደማር ክብድት ክምሰል ጀሬት ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት ጃፓን እብ ሰብለ ዘላይም ዝያድ 200,000 ነፈር መሳክቦም ክምሰል ጠለቀው አፍሀመት። ልክን እዲንቱ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ቻይና በጀሬት ሕድ ለሸብህ ብቆት ዘላይም ሐድ ሰር ሚልዮን ነፈር ክምሰል ሸዕተረው ልትሸረሕ ላ። እበ ተርቅ አስክ ለዝያድ 40 ሚልዮን ከሳር እቅትሳድየት ክምሰል ጀሬት ሰብ ሰልጠት ቻይና አከደው። ዲበ ድዋራት ለአንበተት ዝላም ከረም ተተላለ ሰበት ህሌት ለከሳር እብ ኩሉ ጀዋንባ ምን እሊ ወኬን እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ምን ጽባቤሕ ቅዩም ህላ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና እግል ዮም ምን ጋዝ ፈጅር ድውል ወለሀላ አክባር ዴላ ታማ ምስለ ተርፈ በራምጅና መታብዓት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።